चराचरेम वास करेवाळ चैतन्य शक्ति जगज्जननी जगदंबा माता, गोरूरो भगवान सद्गुरु सेवा भाया, सेवा भायारो अवतारी, सारी गोरूरो कैवारी, अंतर्यामी भगवान रामराव बापू, लखीशाह बंजारा, रूपसिंग जी महाराज, आज ए भारतेर राजधानी दिल्लीमा जे एक रामराव बापूरे आदेशे पै, बापूरे शब्देरे पालन करताणी जे काही उमेश जाधव साहेब जे आपणे देशे देशेती आपणे से गोर समाजेन एक जाग करताणी ए पूरे भारतेमय कोनी, पूरे जगेमय एक गोरमाटीरो सेवा भायारो जयंतीरो एक मोटे स्थाने पै मनायेरो जो कार्य किदे, वो कार्यना आज आजी आंग, आबेलोगुस तो 5 साल वेगे, 7 साल वेगे, पण आजी आंग ई हजारो साल चालणो गोरमाटी हातेती करताणी ओना एक आशीर्वाद। आजेरे मंचे पै ए जे आपणे महाराष्ट्रेर जे आजेरे काळेमय पोहरादेवीरो आपणे से समाजेरे कार्य करेवाळ आपणेर मंत्री साहेब संजय भाऊ राठोड साहेब, शंकर पवार साहेब, आपणे रामलू नायक, बी.बी. पाटील साहेब, सिद्धलिंग महाराज, जुगनू महाराज, राम महाराज, सभी उमेश जाधव साहेब, सब मंच। पावन देश, पवित्र भूमि, पवित्र कुळ, जन्मभूमि, कर्नाटक राज्यमय सूरगोंडनकोप्पा, ए स्थाने पै भगवान सेवा भायारो जे जन्म विदो, ओसोज पावन देश, पवित्र भूमि, ओरोज अवतार लेताणी आपणेर पोहरागडेमय जे काही आपण सेवा भायार आपण अवतार केते ते, गौळ घरेम धनु सात, राज घरेम सुरा सात, गोरवटेम सेवालाल, चौथो अवतार आयूं, गोरून केसुला नाई मोरायूं, गोरूम रंग लायूं, गोरून सेन एक जाग करयूं करन केतो। आज ओरे रामराव बापूरो अवतार, ऊ सेवा भायारो अवतार लेन आयो। अन आज आपण से मान्यवर आपणे से नेतागणेरे मुंडेमाईती सांभळे अन आपणे सेन मालम छ की ई पूरे भारतेमय, पूरे जगेमय आज जो सेवा भाया आपणेरे रोमेम रोमेमय वसरो छ, ऊ वसायेवाळो महान तपस्वी रामराव बापू छ। मन एक वात हरदे आव छ, मार दादा म्हणजे बापूरो बाप परशुराम बापू एक बचन केतो तो। ऊ बचन मार दादा मन नेहमी केतो तो, छोटा मुंह बड़ा घास मुंह में नहीं समाएगा, हत्ती का वजन, मुख मुख डूब जाएगा, गुरुमुख तर जाएगा। ईश्वर को न जानने वाले मुख नहीं, वो नर्क का घर है। सद्गुरु सेवालाल बाबा का अवतार हो चुका है, वही आके धर्म का निशान फड़काएगा। आज वो धर्मेर निशान आपण तांडे तांडेम देखाचा। आज ई दिल्ली लोगुस कोनी, दिल्लीरे बार परदेशेम बी सेवा भाया आपण जे पुचायचा, आज ऊ रामराव बापूर कृपाती आपण आज आते लोगुस आयचा। आपण से काही प्रश्न सांभळे, बापूर जे काही इच्छा र, आज जे काही 2020 मय पैल जयंती मनाये, ए पैल जयंती टाइमे पै जना बापून आत लायेर र, जना शंकर पवार साहेब अन हाम राते 2 वाजे लोगुस लीलावती हॉस्पिटलेमय रा। ओ दन घणो दुखेरो, ओ दन म्हणजे असो म शंकर पवार साहेबेन केना कोतो की आब बापून काही आपण दिल्ली लेजायेर छेचा, तूही काही ता दिले पै वात करन मत लेस अन मनी काही मत ओमाय घालेस। पण बापू काही कच, तू शंकर पवार साहेब है ना, तू परभाती जल्दी आजो कलावो, जल्दी आजो। अन हम दोईर बी मनेम आवगो तो आ बापून तकलीफ देर छ, रकाड देरो। पण बापू लगेच 2 घंटा, 4 वाजता उठताणी बापू कच, सेवा भायारो आपणेरो झेंडा लागरो छ केलागो, आपणेरो नेता लगारो छ। ओ झेंडा सार आपणेन जाणो लागे केलागो, ई जीव कनाई आजाय केलागो, जीव एर काई छ, आज न सवार छ। पण भगवानेरो झेंडा लागणो, ओता आपणेन जाणो, ई घणो गरजेर छ। आस तळमळ अन आसो एक विश्वास, जे एक सेवा भाया कवडा मोटो देव छ, ई आपणेन सेन समजन लेणो खूप मोट गरजेर छ। आपण आपणे समाजेमय घणे काही आपण से देखरेचा, पण शेवटी भजनेमा केमेलेचा आपणे सात समुद्रे पर मला छेचा, सेवा भाया आवडा गोरूम देव छेचा। आवडा देव ए आपणेरे कुळेमय आपणेन आंबळेन मळमेलो छ। जना एक 2017 रो एक भाषण मन बापूरो एक संदेश मन ए खूप आजी आठवण आव छ। जना परभणी जिल्हामाई जगन्नाथपुरी शंकराचार्य अन बापूरो एक कार्यक्रम लेमेले ते, जना वो कार्यक्रमेम बापू एक भाषण कीधो तो। ओमाई को तो बापू, सेवा भाया आऊ करण को, गोरुम रंग लाऊ करण को। सेवा भाया आऊ करण को, गोरुम रंग लाऊ करण को, फुरसत कोनी मळी सगुणी माया, सेवा भाया आवगो, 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 आवगो करण पाच वतर केमेलो छ। आज ऊ सेवा भाया आपणेन रामराव बापूरे स्वरूपेमाई आपणेन मळो, जना आज आपणेन सेवा भाया रोमे रोमेमाई वसमेलो छ। बापूरो एकच ध्येय र, एकच उद्देश र, मार गोर समाज ई जो काई राने वनेमाई, जंगल खोऱ्यामाई, दऱ्या खोऱ्यामाई, जो गोर गरिबीमाई जे काई वसमेलो छ, जे काई ओर गरिबाई छ, ई हटणो, मार बाल बच्चा मोटे मोटे पदेप जाणो, मार बाल बच्चा आमदार वेणो, खासदार वेणो, मंत्री बणणो, ई घण मोट ओरी इच्छा रेती ती। घण तळमळेती वो एक 2015 माई जना बापूर जन्म सोहळा पोहरादेवीमाई मनाये ते, जना ई हनुज भाषण अरदास कीधो तो बापू। आज ऊ अरदास, ऊ आज खरोखर वेती दिसारी छ। आपणेर समाजेमाईती मंत्री बणरे छ, खासदार बणरे छ, आमदार बणरे छ। पण ऊ आजी आंगा मोटे आमदार खासदार बणेसार आपणेन सेती मोट एक मुठीमाई रेणो सेती मोट गरजेर छ। आज आपणेरो फायदो लेसार, जसो आपणेर संजय भाऊ राठोड साहेब को, शंकर पवार साहेब को, उमेश जाधव साहेब को, आपण वेगवेगळे पार्टीमा वेगवेगळे एमा तम मोटे बणो, पण जना समाज हितेर वात आव छ, जना समाजेरो प्रश्न आव छ, जना समाजे पै आंगळी उठ छ, जना आपणे समाज आपणे सेन एक जाग रेर सेती मोट गरजेर छ। ई वात आपणेन सेन ध्यानेमा, मनेमा अन आपणे रोमे रोमेमा वसायेर सेती मोट गरजेर छ। आज आपणे पोहरादेवीमाई अन आपणे पोहरादेवी समाजेमाई जना समाजेना आपण कती कती आपण से देखते आये की जे जे क्षेत्रेमाई जे जे आमदार, खासदार, मंत्री गोरमाटीन एक बदनाम करमेले ते की गोरमाटीन कोई दा पिसा देना के, दारू देना के, बोटी देना के, तो ई समाज आपणे संशय ई वे जाव छ। पण आजेर समाज आ ये परिस्थितीमाई रेगो कोनी छ। अन ये परिस्थितीम आंगे बी आपणेन रकाडेर छेचा। ओर सार आपणेन सेन ये सेवा भायारे, रामराव बापूरे बोलेमाई आपणेन सेन रेणो लाग्य। जना मना वाट छ 2008 म नंगारा भवनेरो उद्घाटन विदो। ओरे बाद 2023 माई सेवा ध्वजेरो कार्यक्रम विदो। अन आज 2025 माई जना मोदी साहेब नंगारा भवनेर उद्घाटन करेन आये। जो कार्य जे ई महाराष्ट्रेम संजय भाऊ राठोडे साहेबेर नेतृत्वेम जे काई बापूरे आशीर्वादेती विदो, आज वो जनसंख्या समाज देखताणे जे समाजेम एक जागृती निर्माण विदी, ऊ देखताणे आछे आछेर नींद वडगी छ, ई समाज आज जागृत होरो छ करताणे केमा। आजेरो पोहरादेवी जे देवळेरो विकास, नंगारा भवन, जे काई कार्य संजय भाऊ राठोड कीधो छ, वसो हर राज्येमाई, हर देशेमाई आपणे नेता बणताणे आपण से करी चाय, सेवेन आपण एकजुटीती रेई चाय, से सेवा भायारे बचनेम आपण से चाली चाय। सेवा भाया ई घणो मोटो देव छ, ओ देवे आवडा आपणे गोरमाटीन देव ए जगेम आपणेन कदी मळेवाळो छेचा, रामराव बापू सरीको देव मळेवाळो छेचा। ई वात, ई बचन, ई म तमेन आता सेन, ए ओपे भरोसो करताणे तमेन सेन कूं छूं। आज ई जो सेवालाल जयंती ये दिल्लीरे ठिकाणे पै आपण से मनाये, अन आते जे से काई आमेले छ, अन आतेती जे काई देशे देशेरे मोबाईलरे, टीव्हीरे माध्यमाती जे सामळरे छ, ए से गोरमाटीन, से गोर समाजेन, से बंजारा समाजेन, ए याडी मर्यामा, सेवा भाया, रामराव बापू, तमार बाल बच्चाना आछो शिक्षण दो, आपणेरे संस्कृतीना, आपणेरे कल्चरेना अन आपणेरे संस्कारेना तम से आछो जतन जर रकाडे, तो वोन केमेले छ, जेरो जतन छ, वोरो वतन छ। तम तमार वतनेन जतन रकाडे सार ईसे कार्य कर्यो, तो याडी मर्यामा, सेवा भाया, रामराव बापू तमेन कुणसेही वातेर कमी कोनी पडे द। ऊ केमेलो छ, ओरे नामेमा, ओरे बचनेमा, ओरे वचनेमा चालेवाळेन दाळ बाटीन चमचा भरो घी म धापन खरायूं करण केमेलो छ। अतरी वात म बोलताणे मारे दी शब्द आते दिने वोन धन्यवाद कूं छूं। जय सेवालाल, जय रामराव बापू। श्री शेखर महाराजर आशीर्वचन।